कोई नहीं। जणा कियो, रावजी, थे जठी जाओ, जठी नीचो माथो कर लो, झुक जाओ। हाँ, थाने निवणो, निवो भाई, थां तो। हाँ, थे तो निवो, पण ओ राजा, मैं केवाट अनवी हूँ। हाँ, मारो सापो निवे कोनी। मारो सापो कोई रे आगे निवे कोनी। हाँ। रावजी कियो, राजा, आप सापो दे दो। हाँ, देवो, देवो, देवो राव। देवो जणा तो सापो देवो, नितर दो ही मती दान। हम्बे। तो रावजी सापा री जिद कर ली। जिद पकड़ ली। तो रावजी ने राजा केवाट काफी मानतो। हम्बे। अब राजा केवाट कियो, रावजी, सापा बिना नी धके? कियो, नी सा, मरे जकरा घर दुख, एक रा लाख दे दो तो ई धके कोई नहीं है। जणा आपरे रावजी ने कियो, रावजी, सापो तो देऊं, पण, हम्बे, ई सापा री थाने लाज राखणी पड़े। राखणी पड़े है। जणा कियो, जजमान, मैं ई सापा ने कठी आगे कोई रे आगे निवाऊं कोई नहीं, जे रामा रामा करूं, मारे छोटके भाई ने बांध दे। हाँ भाई, उतार लेऊं नीचो। ठीक है। अबे रावजी ने राजा केवाट सापो पाग दी है। हम्बे। अन रावजी बठूं रवाना व्या कोयलापुर पाटण, 100 भाई सांखला रो राज। राज करे है। ए बेटा 100 भाई सांखला एक हीरका। ठीक है, इजे बिजे रा। इजे बिजे री घोड़ियां। कोई ने बळे डाव देवे कोनी। अन राजा महाराजा ने आपस में पकड़ पकड़ अन आपरे जेळ में देवे। देवे है। अन आपरो राज करे मोटोड़ो भाई अनंत। अनंतपाल। अरे बुरा राजा अनंतपाल कने जा अन रावजी बठे मुजरो करियो तो सापो नीचो उतार दियो। हम्बे। अन राजा अनंत देखन कियो, रावजी, क्यों, काईं मौत आयगी? हाँ। थाने ठा कोनी के जको करे नी अड़वी, हम्बे, बाने मैं कई हजारों राजा ने जेळ में दे दिया। दे दिया, हाँ। थे सापो नीचो उतारन मुजरो करियो। करियो हो। रावजी कियो, भाई, ओ सापो है जको राजा केवाट अनवी है, बीरो है। बीरो सापो है। ओ कोई हर कोई रे आगे झुके कोनी। हाँ। वो अनवी है, आज तक की रे आगे झुक्यो कोई नहीं है। जणा कियो, झुके काईं कोनी, मैं बड़ा बड़ा ने झुकाई दिया। हाँ, अरे पड़िया है जेळां में। अरे जेळ रे मांय पड़िया। हम्बे। घोड़ां री लीद नाके है। ठीक है। कियो, नाके है, पण बो राजा झुके कोनी भाई। हम्बे। के झुके कीकर कोनी, आदमियां ने हुकम दियो। अरे। रावजी रे माथे सापो पहराय अर माडाणी झुकायो। झुकायो है। तो झुकायो तो वो सापो काईं के ऊंचो गियो परो होला। अधर, अधर, अधर व्हे ऊंचो आसमान में। आसमान में। अन राजा अनंत रो बाको फाटो। अरे। अरे, अरे, थारा भला व्हे, जका धणी को सापो नी झुकियो। वो आदमी के झुके? तो वो आदमी काईं ठा केड़ो ही है। हम्बे। तो आपां कई आपणे बस में करिया, कई ने झुकाया राजा महाराजा ने। अरे। तो आपां ई कोटा रे धणी ई केवाट ने झुकावां जण आपणो दुनिया में नाव अमर व्हे। अमर होवे। नितर के 100 भाई सांखला, पण केवाट ने बाऊं झुकाईजियो कोई नहीं है। तो आपणे चाहे कीकर ई व्हे जावे, चाहे कुछ भी व्हे जावे, पण आपणे ई केवाट ने झुकावणो। झुकाणो है। जण अबे वो काईं के एक बिड़लो लिखियो। हम्बे। कियो, भाई, जको राजा केवाट ने मारे कने अठे लेर आवे, हम्बे। बीने 24 गांव रो राज दूं। दे दां, हाँ। जण वो आपरे अबे बी बिड़ला ने फेरियो। फेरियो सभा में। के 3 दिन बिड़लो फेरियो, बिड़लो गयो कुमलाई। कुमलाई। ठा पड़ी सुजाण ने कमलो, वो बिड़लो लियो चबाई। चबाई। सुजाण नाव रो बाणियो हो। हाँ, हाँ। वो 3 दिन बिड़लो सूगो, पण कोई भी सभा रे मांय लियो कोनी। लियो कोनी, दुख ने मोल ले कुण भाई? हाँ, तो वो सुजाण नाव रो बाणियो जको बी पान ने लेन आपरो चबाई लियो। हाँ, सुजाण मतलब बाणियो उठायो बीड़ा ने। हाँ, जणा बा सभा रे मांय देखन कियो रे, कीकर बिड़लो झेलियो, कीकर घालियो हाथ। हाथ। आगे गढ़ गिगनार पति, तू महाजन री जात। जात। कियो रे बेटी रा बाप, तू तो है महाजन री जात। हम्बे। बाणियो है। अरे। तू किए दिन तलवारां चलाई? अरे, चलाई कियां? तू ई बिड़ला ने तो चबाई लियो, पण आगे देख, बिड़लो तो झेलियो, पण आ पढ़ियो मांय? हम्बे। अन बिना पढ़ियां तू तो होच्यो पान चबायो ज्यूं ई चबाई लियो। चबाई लियो, सोना रूपा रो देख ले लियो। हाँ, पण आगे गढ़ गिगनार पति है राजा केवाट। अरे। भलां ई ध्यान है। जर ओ सुजाण बाणियो काईं कियो? हम्बे। के लाख बाळद मेल दूं, कोडी नी देऊं डाण। डाण। पकड़ लाऊं गढ़ गिगनार पति, जद जाणी साचो नाव सुजाण। सुजाण। कियो के मैं कोई यूं कोई थोड़ी पकड़ूं। हाँ, हाँ रे। अठूं काईं के लाख बाळद मेल दूं। हम्बे। अन बिणजारा रो रूप धारण करूं। बणाओ। लखी बिणजारो बण। बण। अन धोको बीने पकड़न लाऊं। बी दिन मारो नाव साचो सुजाण जाणजो। जाणजो। नितर मने मानजो ई मती। अबे आपरे बो पूगो जको आपरे बी राजा ने कियो, कीने? हम्बे। गढ़ गिगनार पति ने नी ने। हाँ, अनंतपाल ने। अनंतपाल। कियो, अठूं एक सुरंग खोदावो ठेठ गढ़ गिगनार तक। हम्बे। जके दिन सुरंग पूरी वे जावे नी। बिण दिन मने कहजो। बिण दिन थे मने कह ई दीजो। अबे आपरे ओ बाणियो बणजारो रूप धारण करियो, लखी बणजारो। चेंज करियो रूप ने। अन ले हाथ रे मांय लठ। हम्बे। बांध साफा। अरे। हाथ में पैर कड़ो, पैर अंगरखी। हम्बे। दे मूंछियां रे ताव, कर खंखारो। हम्बे। अबे आपरे बुठूं बाळद लेर जावे। रवाने व्हिया है। अबे बुठे आपरे गढ़ गिरनार रे लारे जा, एन आपरा डेरा दे दे, तंबू। ताणिया है। तो बुठे जाय उरो न आपरे जको ए बळदिया हा नी बी 101। अरे। ए बळदियां ने आपरो बुठे फसल छुट्टा छोड़ दिया। छोड़ दिया है। अबे बे कांई के किसान लोगां री फसल खावे। नष्ट करे। नष्ट करे। जणा ए किसान बुठे जा पुकार करी है। पुकार करी राजा केवाट ने। अरे। कियो, एक नगटो बणजारो आयो है। हम्बे। जको म्हांणा खेत खाड़े, ऊभा खेत रे में फसल खाड़े। फसल खराबो करे, आयोड़ी फसल ने। आयोड़ी फसल ने। अन राजा केवाट हुकम करियो कि जाओ बी बणजारा ने पकड़ लेर आओ। हम्बे। अबे चार आदमी गया। हम्बे। तो चार आदमी ने जाता ही वो एक-एक सोना रो मोहर दी। दीवी है। अबे सोना री मोहर दे दे, माडाणी केने पकड़े? कांई तांई पकड़े? जणे कियो, हालो भई, प्रेम हूं हालो। अरे। अबे आपरो लखी बणजारो एक थाळ तो भरियो हीरां रो, हम्बे। एक लालां रो, एक माणक रो, एक मोती रो। पन्ना। ए हीरा है, माणक है, मोती है, पन्ना है। अरे। ए चार थाळ भर, ए राजा केवाट रे नजराने करिया। करिया है भेंट। जणा कहवे नी, आज रिपिया देखे नी जणा थाने ठा है, बड़ा-बड़ा रो बाको फाटे। फाटे है। एन राजा ने हाथ जोड़न कियो, म्हारे कने आदमियां री कमी है। कमी है, रोग। एन मैं अठे 4-6 महीना व्यापार करूं। अरे। तो जको नुकसान व्हियो बी नुकसान री भरपाई मैं करूं। मैं करूं हूं। एन राजा बां किसानां ने कियो, भाई, ऐड़ी है कि जकेरे जित्ता बोरी अनाज व्हेतो अरे। बित्ता बोरी म्हारे अठूं ले जाओ। ले जाओ भाई, भरपाई मैं करूं। मैं करूं भरपाई। कहवे नी, रिपिया थारी तीखी धार, मरग्या मुंशी थाणादार। थाणादार। व्हे रिपिया रोकड़ा तो परणीजे बूढ़ा डोकरा, नीतर कंवारा रे 25 बरही छोकरा। छोकरा बनाड़ बोलते फिरे। आ, मोकळा मूंछां माथे हाथ फेरो भलांई मूंडा माथे, बाने कोई परणावे कोई नी है, रिपिया री बात है। रिपिया री बात है। अबे बाने किसानां ने सब ने ढिंढोरो पिटाई दियो कि जित्तो नुकसान व्हे नी, हम्बे। बित्तो आपरो ले जाओ। ठीक है। अबे कोई रे पांच बोरी नुकसान होतो तो आजकल घणा होशियार है। व्हे है। कि आपां पांच बोरी, राजा ने कांई ठा है। आपां ने कांई ज्ञान है। बताओ कोनी, 20-25 एक बोरी है। आज वो आपणो तो दाळद दूर होवे। अबे कोई जान, अबे बिना मेहनत करिये डायरेक्ट 20-25 बोरी होवे। राजी कुण कोनी? अरे। अबे बी बिणजारा की इज्जत करण लागा। हम्बे जी। क्योंकि कोई रो पांच बोरी व्हियो तो नुकसान, कोई रो 10 बोरी व्हियो तो, कोई 20 बोरी लायो, कोई 30 बोरी लायो, कोई 50 बोरी लायो। हम्बे। और बिना मेहनत धान मिलगो। हम्बे। तो अबे आपरे बी बिणजारा ने आवे तो कोई इज्जत देवे फुल। वाह, वाह, बिणजारा वाह। अबे बिणजारो पूगो जको, अबे राजा रे न बिणजारा रे कांई के आपस में धरमेलो व्हेगो। अरे। एन भाई बणगा। एन आपरे 2 दिनूं, 4 दिनूं राजा रे बुठे महल में जावे। आता जाता रेवे। चौपड़ पासा खेले, हथाई करे। हम्बे। अबे एक दिन कांई के बुठे कोई देश विदेश हूं, कोई दूजा राज्यूं एक आई ढाल न तलवार। तलवार। बा ढाल कांई के ई उका भाणजा ने पसंद आयगी। हम्बे। एन उको भाणजो मामा ने कियो। मामा। कियो, मामा ढाल बगस दे, रेखण दे दिन चार। चार। भीड़ पड़ियां फौज ढाबसूं, बाजे एकण हाथ। हाथ। उका भाणजा रे कांई के एक ही हाथ। हम्बे। उको भाणजो हो तो सूरवीर, पण वो एक हाथ। हम्बे। जरा मामा कनूं बा ढाल कुण मांगी? उको। उको। उको मांगी जण मामी ने आयगो हंसो। हंसो। कांई के उका रे न मामी री वार्ता थोड़ी बड़ी है, पण अबे बात थोड़ी लंबी व्हे जाई। हम्बे। और कांई की थोड़ी शॉर्टकट लेणी पड़े। हम्बे। तो अबे उका भाणजा ने बा मामी कांई के हंसो आयो। अरे। एन मामी डग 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 हंसी। हंसी है। एन मामी देखन कियो, रे भाणजा, के कागा तीर कबाणी दे, बैठे नी उण डाळ। डाळ। एकण हाथ नी बाजसी, बे हाथां ताळी। ताळी, दोनूं हाथूं ताळी बाजे। हां, कियो रे उका भाणजा, एक हाथूं ताळी बाजे कोनी, ताळी बजाया करे दो हाथ। दोनूं हाथूं। अबे उका भाणजा ने कांई के रीस आई। आई है। के मामी मोसो बोलियो, सुणियो उको कान। कान। तल छूटी झळ नीसरी, उठी अंग अंग में आग। आग। अने मामी कांई के एन उका ने मामीसा मेणो दियो। अबे। उका ने आयगी रीस। अरे। एन उको मामो कियो, ए मामी, जे थांऊं म्हारे इतनी नफरत ही थारे मन में है, तो इतना दिन म्हने कियो क्यों कोनी भाई? के देणो म्हने पहले ही। भाई, गुप्त क्यों राखी? हाँ, क्यों इसड़ी लायो उपमा, नैणां नी देखी दोय। दोय। इतरा दिन क्यों राखी, क्यों नी बताई मोय। मोय। ओ उको भाणजो तो कियो भाई, इता दिन मने पहला बताई देणी। हाँ। अब मैं अठे रेतो ही कोनी। ठीक है। उको भाणजो कांई के तारागढ़ रो धणी हो। धणी हो। पण छोटा थकां रा माँ-बाप मरग्या, जन ए मामा-मामी इन राखियो। राखियो उका ने। जणा उको कांई भाणजो कांई के मामा-मामी रे हेवा पड़गो। अरे। भाई, जठे आदमी रो बचपन गुजर जा नी। ये तो नाने रो के दादे रो। दादे रो। एन जठे आदमी रो बचपन गुजरे तो आदमी बठे रेवण वास्ते ज्यादा ही रेवे। रिया करे। पण अबे उको भाणजो मन में होच्यो, भाई अपणे अठे अबे रेणो कोय नी है। उको भाणजो तो बुठूं आपरो गयो परो। अबे। एन मामो मन में होच्यो रे, ओ भाणजो तो गयो परो। अरे। एन आपणे ए कंवर है। अबे। जको तो कीं काम रा कोनी। ए तो है धोळी आंख्यां रा धणी। धणी, इणमें नींद घणी। आंख्या नी परनिस्ता परखियो, धोळी आंख रा धणी। धणी। नशा टशा में समझे नी, अणमें सुरत घणी। घणी। ओ तो कीं काम रो कोनी, एन आज मर्द हो, एन सूरवीर हो तो उको हो। उको भाणजो। पण आ, एन मामी इने केड़ो मोसो बोलियो। बोलियो है। एन मामा रो कांई के मूंडो उतरगो, आंख्यां रे मांऊं आंसू पड़े, आओ एक आंखूं हावण, एक आंखूं भादवो। अबे। एन उको मन में होच्यो रे, मामो तो आपणूं प्रेम करे। करे है। पण बेटो मामी रे आगे मामा रो पाड़ो फिरे कोय नी है। जणा उका ने मन में आई के कीं है तो मामा ने थोड़ो दिलासो देवां। दिलासो देवां, मामो रोवे भाई। एन मामा ने कियो रे मामा, तू टेंशन क्यों लेवे? लेवे है, अबखी पड़े याद कर। एन मामी ने मामा ने कियो कि अबखी पड़े नी। हमें। जणा मने याद कर लेजो। मामी, के नी के दो हाथां ऊं ताळी बाजे। अरे। तो ओ उको भाणजो है, तो ओ एक हाथ ऊं ताळी बजा'न बताई। बताई। बे हाथां ऊं ताळी बजावणी होरी वे। एन ओ उको भाणजो एक हाथ ऊं ताळी बजाई। देही। तो थाने अबखी पड़े नी, बी दिन याद कर लेजो। कर लेजो, हाजिर हूँ। हाजिर हूँ। अब उको भाणजो तो बुठूं आपरो ले घोड़ो। अबे। एन आपरो बुठूं तारागढ़ गयो। तारागढ़ गयो भाई आपरे। अबे तारागढ़ गयो, जा'न बुठे नगारा रे डाको दियो, नगर भेळो होयो न सब राजी व्हि या है। एन कियो रे भाई, राज रो धणी आ यो है। उको तो आपरे बुठूं राज रो धणी है, राज करे है। अबे। एन अणनूं अबे आपरो ओ बणजारा रे एन राजा केवाट रे हेत हेगो। होयो है धरमेला रा भाई। अबे धरमेला रा भाई बणिया, एन का आपरे रोज जीमण ने आवे। आवे है। तो अबे कांई के बा सुरंग ही जको काफी टाइम लागो। अबे 6 महीना लागा तो, 12 महीना लागा तो, 2 साल लागा तो बा सुरंग तैयार व्ही। तो व्ही है। एन तैयार व्ही, एन इने कियो। अबे। किने? ई बणजारा ने। अबे। बणजारो कुण बो? सुजान। सुजानमल बाणियो। कियो भाई, आ सुरंग है जकी तैयार हेगी। होगी है। अबे वो बणजारो बणियोड़ो जा'न बी सुरंग रो निरीक्षण करियो। करियो है। क्यों भाई, कठी घोड़ी अटके तो कोनी मांय? अबे। अबे बी पूरो सुरंग रो निरीक्षण कर 4-5 दिन। अबे। एन वो रस्तो पूरो देख, एन अबे आपरे दूसरे दिन गियो अठे राजा साहब कने। अबे जी। एन राजा साहब ने कियो, राजा साहब, रोज मैं आपरे अठे आऊं। अबे। अर खाणो आणो जीमां ही। जीमां हाँ। तो कल न्यूतो अपणे तंबू में। तंबू में है, साहिबान तंबू पधारणो है। एन शाही खाणा रो न्यूतो है। अरे। एन मैं बढ़िया 9-9 लाख री लायो हूँ घोड़ियां। घोड़ियां, हाँ। जको आपने पारखणी पड़ी भाई, मैं पइया ज्यादा दिया, कम दिया। हाँ, वो पतो करणो पड़ी। वो पतो करणो पड़ी, ए नौलखी लायो घोड़ियां। घोड़ियां, हाँ। अबे आपरे वो न्यूतो दे दियो। दियो है। एन दूसरे दिन शाम रा ओ राजा केवाट रवाना हियो। हमें। जणे बुठे कांई के हुगन थोड़ा पलाऊ हेगा। हमें। के डावी बोले कोचरी, जीवणो पाले नवेश। नवेश। सुगन पलाऊ हो गया, राजा मत जा नवेश। नवेश। आ कुण कियो? राणी कियो। राणी बोले, मना करे। आ कियो, राजा साहब, हुगन पलाऊ हे गया। थोड़ो धीमा रो। के आ डावी बोले है कोचरी। अरे। एन अण हुगनां में जावण में फायदो कोनी। कोनी है, थोड़ो धीमा रो, बैठो थोड़ो, बैठ जाओ। बैठ जाओ, थोड़ा पछे जाजो। हम्बे। राजा मन में डग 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 हंसियो। हम्बे। आओ, आ रानी, थांणो ही लुगायां रो जीव ही डरपोक घणो। हाँ, डरपोक काळजा है थांरा। काळजा थांणा हाव मुट्ठी एक है। हम्बे। अन इत्ता कांई डरो हो? अरे। अन मैं कोई लड़ाई झगड़ा माथे थोड़ी जाऊं। हम्बे जी। मैं तो म्हारे भाई रे तंबू में जाऊं। न्योता दियोड़ा है। न्योता दियोड़ा है। बढ़ जावा। कया नी, भाई जेड़ो सेण नी, न भाई जेड़ो दुश्मन। दुश्मन नहीं। कया नी, भाई कहतां ही मूंडो भरीजे। हम्बे। तो आ भायां भायां री बात है, आपने एक अलगु में भजन हुणूंला। हम्बे। बहुत ही अच्छी बात है। हुणाजो घणेराव जी स्टूडियो। हाँ, तो बहुत ही मतलब भायां भायां री बात हुणूंला, आप बहुत ही शानदार है, बहुत ही ज्ञान री बात है। हम्बे। तो अबे आपरे वो राजा जिद करन जावे। अरे। अन कया, लुगाई रो तो जीव एड़ो ही वे। हम्बे। अन बूवो तंबू रे मांय गियो। गिया है। तो अबे वो कांई करियो के आपरा आदमियां ने सिखायोड़ा। सिखाया है। के मैं मांगूं जणा तो देणो सरबत रो पेक। पेक। अन राजा रो पेक खाली वे जणा ओ इंग्लिश दारू रो बिल्ली बिलाई तालो देणो। देणो है। अबे आप, हाँ, अबे खुद तो पीवे सरबत। हम्बे। अन राजा ने पायो वो इंग्लिश दारू। हाँ, बाहरला देसां को। अन कयो, राजा देखो, बाहरला देसां रो लायो। हम्बे। अन बेटी, चारूं मेर तंबू रे मांय बा दारू री महक आवे। हाँ, खुशबू। अबे राजा पेक लिया, चार पेक लिया, राजा ने वो नशो आयो। आयो है। अर कयो रे, ले भाई, अबे खाणो लगाई दो। हाँ। अन खाणो जीमला। हम्बे। अन वो कयो रे, राजा, हाल मैं म्हाने बणजारा ने हाल उग्यो कोनी। हाँ। अन मने नशो कोनी आयो, अन थांने नशो आयग्यो। हाँ, चार पेक में। अन कया तो भाई, कया नी, दारू खटे तो राजा रे खटे। खटे। अन मैं बणजारो ही हाल इतो खटाई लियो। सही है। अबे वो राजा ने वो जोश दियो। दियो है। अन राजा ने वो चढ़ायो। हम्बे। अन दो चार पेक और लिया। लिया है। अन बणजारो देखियो रे, राजा ने नशो तो आई गयो। आ गयो है। जणे कयो, राजा साहब, कयो, खाणो तो जीमां भाई अबे। हम्बे। जणे कयो, देखो पहला हमारी घोड़ियां की करे। घोड़ियां परखो। अब वो घोड़ियां केड़ी लायो, एक तो मां, एक लारे बीरी बेटी बछेरी। बेटी बछेरी। अब खुद तो बेग्यो बी घोड़ी माथे। हम्बे। अबे राजा ने बाण दियो बी बछेरी माथे। बछेरी माथे। अबे बी बछेरी माथे बाण दियो ना, अब राजा रे जको घोड़ी री पायगा में तो घाल दी दारू री बोतलां। हम्बे। अन खुद आळा में घाल दी सरबत आळी। सरबत आळी। अबे आगे बा ज्यूं घोड़ी जावे, मां जावे जेरे लार बा बेटी जावे। जाए बापड़ी। अब राजा तो एड़ो नशा में, खेड़ी गिणे नी, कोई बांटको गिणे नी, राजा हुड़ीजे। हम्बे। अन थोड़ो घणो दारू उतरियो ने कयो रे, बेटी रा बाप, शरीर में आग कीकर लागी है? लागी है। क्योंकि बे कांटा हुड़ीजग्यो जणे बे बळिया। हाँ, रोकड़ो हुड़ीजे बे खस्ती। जणे बो कयो, भाई साहब, यूं कांई, दारू रो नशो ज्यादा व्हेग्यो, कांई व्हेग्यो? हम्बे। अन कयो रे, बेटी रा बाप, घोड़ा घणा ही घुमाई लिया। हाँ। अबे पाछा हालां। हम्बे। कयो, राजा, पाछा कांई हालां? देखो, हाल तो घोड़ियां ने पसीनो ही आयो कोनी। हाँ, पसीनो कोयनी। अन थे इत्ता घोड़ी रा सवार मानीजियोड़ा। हाँ, राजा हो। अन राजा हो, अन घोड़ियां ने हाल पसीनो आयो कोय नी है। अन कयो, इतो शरीर में जलन है तो मैं ओ दारू री बोतल पड़ी, थे ही पियो और हूँ ही पियो। मैं ही पिऊं। अबे खुद तो पीवे सरबत। हम्बे। अन राजा ने प्योर इंग्लिश। पिलावे है। अबे राजा पियो तो राजा बठे कांई के वो एकदम नशा में आई ग्यो। ओ चकनाचूर। अन बा आगे बा सुरंग तो खोदायोड़ी ही ज। हाँ जी। अबे वो तो आपरे सुरंग रे मांय बा घोड़ी ने प्रवेश करायो, लारे लारे बा बीरी राजा आळी घोड़ी। ओ बच्ची। अबे दिन उग्यो जित्ते तो आपरे बे पूगा जको बी कोयलापुर पाटण में बा सुरंग निकल गई। निकली है। अन राजा ने वो दिन उग्यो, नींद खुली, आंख्यां खुली, चेतो आयो। आयो है। असेंधी जगह तो असेंधी ज वे। होवे है। आगे देखियो तो 8-10 एक चारूं मेर सैनिक बुलायोड़ा। हम्बे। ओ हो हो बेटो, धोखो है। धोखो। ए राजा कयो, गाडो गुड़ गळाई, भाई कर भोळावियो। भोळावियो। आछी करी उपाई, भाई कर भोळावियो। भोळावियो। अन कयो रे, बेटी रा बाप, धोखो कर लियो। धोखो करियो है, काठो ही। काठो ही, मैं तो तने भाई समझियो। अरे। अन तू मने आ सजा दी। दीवी है। अन तू मने मतलब किडनेप, अपहरण कर लियो। अपहरण करियो है। जणे कयो के आछी करी उपाई, तू महाजन री बुद्धि नहीं। नहीं। मुजरो कर केवाट, यूं राजा अनंत। अनंत। जणे कियो के भाई, थने अबे मैं अठे पकड़ तो लायो। लायो हूँ। थने अबे अठे अनंत मुजरो करणो पड़ी। पड़ी। हाँ, अबे राजा अनंत काई केवे? के मुजरो कर केवाट, यूं केवे राजा अनंत। अनंत। परणाऊं बड़ कंवार, गढ़ चाढूं गिगनार। गिगनार। के राजा केवाट बठे मुजरो नी करियो, जणे अनंत कियो, बेटी रा बाप, तू म्हारो मुजरो कर ले। कर ले है। नटणा में कीं फायदो है कोनी। है नहीं है, छोडूं कोनी भाई। छोडूं तो मैं हूँ कोनी, म्हारी जको बड़ कंवार बाई है। बा परणाऊं। बा मैं तने परणाई देऊं। तू म्हारो मुजरो कर ले। भाई, मैं थारो सुसरो बण जाऊं, तू म्हारो पावणो बण जाई। जणा ओ राजा केवाट काई कियो के सोई सोई डोला मेल, 100 परणीजूं सांखली। सांखली। सामी आंगण आई थारी, एक नी परणीजूं सांखली। सांखली ने। के भाई, तू अगर मने मान सम्मान सूं सावो भेजतो या डोलो भेजतो तो मैं थारी 100 सांखली परणीज परणीजतो। यां माडाणी पकड़ पकड़ मैं थारी एक ही परणीजूं कोई हाँ, नी, धोखा को परणीजूं। भाई, धोखा में परणीजूं कोनी। जे तू मने प्यार हूं भेजतो तो मैं परणीज आवतो। जणा कियो रे बेटी रा बाप, मुजरो कर ले। हम्बे। अन 100 राजा कैद में पड़िया। हाँ। जणा कियो के ओ काई कियो के 100 भाई 100 सांखला, आंगण आणिया दीठ। दीठ। 100 राजा बंद में पड़िया, थारी काई गिणत। गिणत। कियो म्हां 100 भाई एक हीरका हां। हम्बे। अन थारीरका कइयां ने मैं कैद में कर दिया। बढ़िया है। अन बेटी रा बाप, जे मुजरो कर ले। हाँ, काई फर्क पड़े। नीतर थारी मौत है। मौत घोड़े चढ़ी है थारी। अन थने मैं छोड़ूं कोनी। कोनी, निवाया बिना। जणा ओ राजा केवाट काई कियो के सूरज पश्चिम दिशा सूं उगसी, भूमि झेले नी भार। भार। जे मुजरो केवाट करे तो टूट पड़े आसमान। आसमान। जण अनंत केवे पाछो इने, राजा केवाट ने, के हाथ कड़ो, पांव कड़ो, जड़ दूं तोप जंजीर। जंजीर। अनंत कहूं आपने, थारो दुखड़ो जाय शरीर। शरीर। के बेटी रा बाप, हाथां पगां में कड़ा जड़ीज जाई। अन थारो दुख है जको मरियां ही जाई शरीर। हाँ, अठे ही पड़िया रहो। अठे ही पड़िया रेवो, अन म्हारे अठे कैद में हिड़ो पड़िया। जणा ओ राजा काई कियो केवाट के हे अनंत, इतो आगतो मती है। हम्बे। कियो अनंत, के मत है अनंत आगतो, मत कोई मूंछ मरोड़। मरोड़। भलके आवे उको भाणजो, जिस दिन मुजरो जोय। जोय, उण दिन करूं। के हे अनंत, इतो मत है तू आगतो। आगतो मत बण। जे म्हारे उका भाणजा ने ठा पड़गी। हम्बे। तो थारी हालत खराब कर दी। हम्बे। अन थने मार दे। अरे। जके दिन बो आयगो नी, बी दिन थारो काम तमाम है। पक्का है। अन इतो मूंछ्यां रो मरोड़णो काम कोनी। कोनी है। म्हारा भाणजा ने ठा पड़ण दे के भाई तू अठे मने पकड़ियो है। पकड़ियो है, बीने अजो पतो कोनी है। हाँ, बीने आज ठा पड़ी कोई नी है। जणा अब आप रे बो पुगो जको बीरे एड़ो पिंजरो घड़ायो। हम्बे। के बीरे माय भाला। हम्बे। भाला जड़ा अन ले जा अन आप रे बीने काई करियो के यानी जको पिणघट वे नी, पिणघट रस्ता माथे, रस्ता माथे गाड़ दो। हम्बे। जण अबे पिणघट रे रस्ता माथे गाड़ण ने जावे जणे एक दरबार मूं आदमी कियो, राजा साहब, एक म्हारे कन आइडियो है। हम्बे। कियो काई? के इने पिंजरा ने तो थे काले गाड़ देजो। हम्बे। पण थे इने काई के बगीचा रे माय राजा ने घूमण ने मेलो। मेलो हो। तो राजा ओ जी टाइम केवाट बगीचा में घूमण आवे दिन रे बढ़िया, तो शाम रा पोरा गेट कर दो, मेन गेट कर दो बंद। बंद। बा जको छोटी एक बारी है नी, बंद की राखो। बा खुली राखो। हाँ, छोटी सी। जको म्हां चार-पांच आदमी बीरे माथो टेम माय नीचो करने बारे निकलां नी। हम्बे। जण थे बैजो हामी। हाँ, हाँ। सामने। तो जी टेम ओ घूम आवे, तो जी टाइम ओ माथो नीचो कर निकले जण थे कह दीजो मुजरो कबूल, मुजरो कबूल। कबूल। जणा ओ झुक जाई। बारी में तो मावे कोनी। हाँ। नी माई जण माथो नीचो कर बारे निकली। माथो नीचो करी जण मान लो झुकणो पड़ी। मैं जण झुकणो पड़ी। हम्बे। अबे आप रे पुगा जको राजा ने बो आइडियो लागो चोखो। हम्बे। अन आप रो बो पिंजरो घड़ावे। अरे। अन अबे बगीचा रे माय गिया। गिया है। अबे बठे घूमर शाम रा हू लागा तो बाणो काम तो हुई। हम्बे। बे पुगा जको आप रे वो दरवाजो मेन गेट बंद कर दियो। कर दियो है। अर बा खिड़की बा राखी। अर खिड़की रे माय बंदो खुद बैठगो। बैठगो। अबे राजा केवाट, जिमी बे आदमी नीचो माथो कर निकलिया। हाँ। पर इने तो बा झुकणी आदत ही कोनी। कोनी, पग घालिया। ओ पुगो जको पहला बे घालिया पग। हाँ। अन पग घालिया ने बे दरबारी कियो रे देख, हिया फूटा राजा थारा। बेटी रा बाप, ओ तो आपां ने पग बतावे। हाँ। ओ तो ही जकी इज्जत धूड़ में मिलाई है। ओ बंदो तो झुके कोई नी है। आपां तो आया झुकावण ने, अन ओ आपां ने पग दिखाई दिया है। कियो रे, ओ तो झुके कोई नी है। के इने झुकान छोड़ूं। ठीक है। अब आप रे पुगो जको बी राजा ने पिंजरा में घात दियो। घात दियो है, कठे? पिणघट रे माथे बा जेल ही जको बी रस्ता रे नीचे बा, बीने माय घात दियो बी राजा ने। अरे। ए नगर में पिटाई दियो ढिंढोरो। अरे। के इने एडी रा ठुमका देवो। देवो, निकलो जी। निकलो जी, छो इरे भाला लागता। हम्बे। अब आप रे बे आई जकी पिणियारां भी ठुमका देवे। एन पाणी रा घड़ा लिया बेवे। बियन, एन बिरे बे लागे बाला। हम्बे। अब अणनु राव जी कांई के पाछा कोई 6 महीना, 12 महीना बीतिया। हम्बे। अर गढ़ गिगनार गया, राजा केवाट मिलने। हम्बे। अब आगे जावे तो बुठे कांई के वो नगर पूरो हूनो पड़ियो। हूनो राजा बिना। हाँ, धणी बिना महल हूनो। हूनो। एन राव जी मंगल दे के कियो के शहर सो सूबस बसे रे उजड़ लागे आज। आज। धणी हमारो महलां नहीं ने सूनो लागे आज। आज। एन कियो रे भाई, आज तो महल सूनो लागे। हाँ, बिराणो लागे। एन धणी आज महलां है कोई नहीं है। एन जान राणी ने पूछियो, बाने दरबार जो को भी हाथे। हम्बे। कियो रे भाई, आज राजा कठे कुने गया है, एन यूं काग पड़े, कुतिया लड़े ने झूंपड़ी झोला खा। खावे। के ये क्यों है भाई, महल सूनो? लोग की सूनो लागे। जणा कियो भाई, राजा साहब ने तो बणजारो हो चुको ली। हाँ, धोखो कर लेगो भाई। धोखो कर ली। एन जान राणी सा ने पूछो, भाई, यो कीकर मामलो? हाँ, वो बताओ। जणा राणी कियो के 6 महीना झिलमिल गई ने कदी न हिया चित्त भंग। भंग। ठग विणजारो ले गयो और नायक ले गयो नंग। नंग। के आज हूं कई दिन 6 महीना हूं बध बीतगा, ठग बिणजारो आयो हो। आयो हो। वो इने ले ई गियो। अन मैं घणो ही बीने पालिया राजा ने। हाँ, मना करी घणी। हाँ, जको राजा वो मानियो कोई नहीं है। के राजा साहब मानिया कोनी। अन धोखो हैगो, अन वो बुठे ले ई गियो है। अबे, के अबे भाई एक ही है। हम्बे। के ऊको जे भाणजो वे। हाँ, तो मामा ने छोड़ावे। तो मामा ने छोड़ावे, दूजो कोई ला सके कोई नहीं। अबे मामी कांई के ऊका भाणजा ने कागद लिखियो। लिखियो है। के मामी कागद मोकळे, जै जै लिखूं जवार। जवार। भाणेज भले आवजे ने भेंट करूं गढ़ गिगनार। गिगनार। कियो रे भाई भाणेजा, ओ थने मैं कागद लिखियो हूँ। जे तू रोटी जीमतो वे, तो चळू अठे आन करजे। करजे। जे थारे पगरखी नी पेरयोड़ी वे, तो पगरखी आगे ही पेरजे। आगे ही पेरजे। बेतो बेतो ही पेरजे, हाथों हाथ आ जाजे। आज ही भेजवाओ। पाणी अठे आन पीजे, थारे मामा ने है जको एक बिणजारो ले ई गियो है, ठग बिणजारो आयो भाई। अब भाणजो ने वो कागद सुणियो। सुणियो है। अन आयो ऊको भाणजो रीस रे में। हम्बे। कियो मामी, मामो बताई दे न वो सकरियो कां गयो? गयो। लाऊं आभो उलाट, बळती हूं मैं बाथां भरूं। भरूं हूँ। कियो मामी, मामो बताई दे। हाँ। एन म्हारो बो मामो कठे गयो सरवरियो? अरे। एन मने आज इतनी रीस आवे, एडी री झाळ चोटी, चोटी री झाळ एडी री कि बगलां मूं निकळ गई, वो भी बाणियां रा बाजार में बड़ गई। बड़ गई है। एन बाणियां रा बेटा ने रीस आवे, आपस में कलमां कूटी जावे, घणी रीस आवे, जान थंबो भचीड़ खावे, थंबो पण पड़े कोनी। कोनी ही। जिते रीस बुझ जावे है। जणा मामी कियो भाई, 6 महीना झिलमिल हुई, कदी नी हुई चित्त भंग। भंग। ठग बिणजारो ले गयो, नायक ले गयो नंग। नंग। थारे मामा ने तो भाई बिणजारो ले ई गियो है। जणा अबे ओ भाणजो कियो, राव जी, थाने धन चाहिए जितो ले जाओ, खर्ची चाहिए जिती ले जाओ। ले जाओ। थाने मामा रो पतो लगावणो पड़े। मामा रो पतो आपने करणो पड़े। कि भाई दूजो तो कोई राज दरबार में जावे कोनी। जा नी सको, आपने छूट है। थे राव रा बेटा हो। हम्बे। थे कोई राज दरबार में जाओ रा, थाने कोई रोक टोक कोनी। कोनी करणिया। एन थे होशियार आदमी हो। हम्बे। जणा राव जी बुठूं कियो, भाई जाऊं। अबे राव जी बुठूं हीरा पन्ना ले, एन मोहरां ले, हम्बे। एन बुठूं रवाना हिया है। तो राव जी ने तो ठा ई जी। हम्बे। के भाई बे 100 भाई नगटा है, बुठे आपां वो जिद करियो। हाँ, वो मामलो यो है बठे। एन वो सापो ऊंचो चढ़ियो। हम्बे। वो बेटो सापा वाळो मामलो गड़बड़ हुई गियो है। अबे बुठूं राव जी कोयलापुर पाटण गया। गया है। तो बुठे आपने कांई केऊं के बुठे बी राजा पूरा शहर में एड़ो नियम बीरो। हम्बे। के भाई चोर रे मन में चांदणो वेईजे। वे भाई। के हाथे कामड़ा करियोड़ा, कई राजा ने कैद में दियोड़ा, डर तो लागे ई। लागे, लागे। तो बी नगर में ढिंढोरो पिटाई दियो के कोई री सगो संबंधी, प्रावणो, जवाई, भाई कोई भी आवे तो। आवे तो नगर में रात नी रहेला। रहेला। कोई ने रात राख्यो तो बीने मैं घाणी में घाल पिलाई दूं। पिलाई जाला, गुनागार बणाला भाई। गुनागार बणाला भाई, कोई भी आवे तो दिन दिन राखणो। हाँ, रात ने पाछो भेजो उने। सूर्य अस्त, मजदूर मस्त। मस्त। पाछो नगर हूं बारे होणो चाहिए। होणो चाहिए। अबे आपरे बेड़ो बी नगर में नियम। नियम बणा दियो। अबे वो मन में करियो कि आपां आपरे कीने पावणा बण जावां, कीने कोई ओळखे कोनी। हम्बे। जणा ओ आपरे कांकड़ में जान आपरा कान बींध दिया हाथे, कनफाड़ो हमें। कान बींदन बणियो योगी। योगी संत महात्मा। संत महात्मा बण माथे मांय मोटे मोटे पैर बे चूड़ियां। अरे। एन कर भगवां भेस। हमें। अब आयो नगर में। अरे रावजी, अरे। तो अब नगर में पूरा दिन फिरियो। हमें। पण बेटो पत्तो लागो कोनी। कोनी, पत्तो देखो मना करोड़ी। अबे आपरे पूछे तो ही बताओ। नगर में मार दे। मार दे, डर को लागे। ओ कियो भाई, रात रुके बिना तो मामलो बैठे कोनी। हाँ भाई, मामलो बणे कोनी। अब गांव रे मांय तो, नगर में तो आपणे बीचों बीच तो कोई रात रहूं दे कोनी। हाँ, वो आड़े कोण पाड़े रो। आड़े पाड़े जा एन एक कुम्हारी माँ ने कियो, ए डोकरी बू। अरे। मने रात रहणो है। हाँ, तने राखणो पड़ी। कियो रे बेटी रा बाप, म्हां राखां कोनी। म्हां जको कोई रात राखे, बीने मार दे राजा। म्हारे राजा री कानून है भाई। जीव हगळा ने बालो होवे। अरे। ओ आपरे रावजी कांई करियो के बारे जावता टाबर रमता बीरा पोता-पोती। हमें। बी हूँ जेब रे मांयो आपरे मोरां काढ़ी। हमें। बे मोरां काढ़न बां टाबरां ने दी। झिलाई है। बे टाबर ले जान कियो, देख दादी, दादी, ओ डोकरो मने पीळा पीळा पीसा दिया। पीसा दिया है। बा डोकरी देख्यो आगे 5-5 तोळा री ए राजासाही मोरां। मोरां। हमें। तो क्या नी भाई रे, लोभ भूंडो है। एन कियो रे बीं बाबा ने पाछो बुला। पाछो बुला भाई। कियो बाबा, बाबा, पाछो बुलावे, म्हारी दादी बुलावे। दादी बुलावे। एन कियो डोकरा, बीने कियो बाबा राख तो लूं। अरे। पण जे रात रा छींकणो के खांसणो कर दियो। हाँ, तो भाई थारी मौत म्हारी मौत भेळी है। बो कियो बड़े मैं तो चूंकारो ही करूं कोनी, एन खंखारो ही करूं कोनी, चुपचाप हो जाऊं, कोई जाणे मिनी दूध पीर होती है। होती है। एन सुबह बेगो 4 बजे मेहमान रवाना है। जाओ, कोई ने नहीं पूछूं। जणा कियो भाई रह जा। हाँ, कोई दिक्कत। अबे आ डोकरी चोखी सेवा करी। करी है। अबे आ आपरे चोखो हीरो जिमावे। हाँ, है, क्यों भाई, बढ़िया, मोरां दियोड़ी 5। हाँ, 5 मोरां दियोड़ी। हमें? अबे बढ़िया रावजी ने हीरो जिमा। हाँ। एन बढ़िया दो-चार सब्जियां बणा जिमा। हाँ, हाँ, हाँ। रात री 12-1 बजी। हमें? एर आईने डोकरो रावजी ने डोकरी ने पूछ्यो। पूछ्यो है। कियो ए थारे राजा के नी केवाट ने जेळ में बंद करियो, बंद कर दियो। अरे कियो बेटी रा बाप, बाबा करे कांई है, तू मने मराई देई। ईरो नांव लियो कठे। अन रावजी काढ जेब रे मांयनो 10 एक मोरां ठोकी और। और दिया खोळा में घाली है। अन 10 एक मोरां दीन कियो रे बेटी रा बाप, एड़ी बात है के पिणघट रे माथे रस्ता रे बीच में बीरो पिंजरो गाडियोड़ो है। गाडियोड़ो है, वो तो दोरो है। हाथ ऊं बतावे बीरो हाथ काट ले। काट दे। मूंडो बतावे तो, आंख बतावे तो आंख काढ ले। आंख काढ लेवे। जान ऊं मार दे। मार दे है। तो के करियां वो बता सको थे? अरे। कियो भाई एक म्हारे कने उपाय है। है। कियो कांई है? के सुबह मैं जाऊंला पाणी भरने। ले मटको। तो थे बुठे कहीं के म्हारी नजर, म्हारे माथे नजर राखजो। हमें जी। जठे मैं ठोकर खान मटको पटकूं। हाँ, बठे। बुठे भाई थोड़ो घणो आगो पाछो वे सके, आंगळ दो आंगळ, बेंत दो बेंत। पण मैं देखूं आगो पाछो सही थे। हाँ, बुठे राजा रो पिंजरो गाडियोड़ो है। है, है। अबे आपरे सुबह दिन उगो। एन ओ तो आपरे 4 बजे आपरो जंगल में गयो परो, सुबह पाछो आईगो। हमें। अबे आ कुम्हारी माँ आपरो ले बेलड़ी एन पाणी भरने जावे। हाँ, ले मटको जा भाई। अबे पाछी आवती एकदम ठोकर खा एन बुठे फोड़ियो। एन ए राजा रा चार-पांच सैनिक आर के, डोकरी यूं कांई करे? अरे ठोकर आयगी भाई। एन कियो बेटा, बूढ़ी डोकरी हूं, हाँ। बेटा ठोकर आयगी। देखी यही अंदर अंदर है, जो एन हेठी पड़गी, कांई करूं, बहुवां कुमाण जलमगी, कांई करे, बहाना करणा पड़े। हाँ, बणाया बहानो भाई। एन मैं तो कदी पाणी आऊं कोनी, एक रोज तो बहुवां भर देन, आज भरियो कोनी, तिरा मरूं। मरूं हूँ। एन के हटके ठीकरिया बोर ले ही जा। हाँ, राजा ने ठा पड़गी तो मारी। हाँ, अबे आपरे बापू की जगह ठीकरिया बोर ले ही गी। हमें। अब रावजी कांई करियो के रात री 4 बजी। हमें। एन बैठा हो दे बिना। ठीक है। क्योंकि बे 12-1 बजे तो पोरो लागे। हाँ, अबे पोरेदार हुए जणा वे। हुए ही जाइए भाई। पण बा जगह और लादी कोनी। हमें। अन रावजी मन बिटू जगह मत बुट दे, क्योंकि भाई है तो आ ई जगह। जगह तो आ ई है। अब खोदां कठूं, मैं मेन जगह भूलगा। भूलगा। आपां राजा केवाट ने आवाज देवां जको हुणी। हेलो करो भाई। जण अब रावजी कियो, गळियां गळियां मैं फिरियो, गेलो नी लादो घाट, हेलो मंगळ भाट रो कानां सुणजे केवाट। केवाट। के बेटी रा बाप, मैं अळियां गळियां फिरियो, मने गेलो लादो कोनी। लादो कोनी भाई। एन जे म्हारी आ कानां आवाज पड़े, तो मने पाछी आवाज दी। पाछी आवाज करी। जण बो राजा पाछी कीं आवाज आई कोनी। जण पाछो भळे ओ मंगळ केवे। हाँ, और भाई, और क्या हो गई? हाँ, के चांद मथारे आवियो न कीरतियां गई लट। लट। हेलो मंगळ भाट रो कानां सुणजे केवाट। केवाट। एन कियो रे बेटी रा बाप, चांद छे, चांद बाबो ठेठ ऊपर आयो। ऊपर आयो, अन कांई है, पाछो बोले। एन ए तारा ही डूबण लागगा। हाँ, डरे के है, बोल। एन दिन है जे उगो, एन जे ठा पड़गी तो मने मराई दे। मराई। अन बो कानां में सुणियो आवाज। ए राजा केवाट गळगळावतो गळगळावतो बोलियो। बोलियो है। जणे कियो के हियो तो सुबस भरियो ज्यूं दाड़म री कुळियां। कुळियां। नैणां नीर ढळक्यो, मंगळ तूं मिळियां। मिळियां। अन कियो रे बेटी रा बाप, म्हनै तो कांई रोज आईगो। रोज आईगो राव जी। थारी आवाज हुणी जणा छाती बैठगी। छाती भरीजगी भाई। अन गळगळावतो बोलियो। हमें। अन बो धोड़ो आगो ले'न देखियो, ओहो। अन आपस में अबे बातां करे। करे है। जणे कियो बोलो धणी, किकर, होरा दोरा? दोरा। जणे कियो, राजा कियो, केवाट कियो रे बेटी रा बाप, काणो होरो? इणूं बत्तो दोरो बज की तो गया हूं। इयूं बत्तो कीं दोरो है कोई। कियो छाती माथे सेलड़ो, माथा ऊपर भार। भार। कहजे ऊका भाणजा ने न कठपिंजर जड़ियो केवाट। केवाट, अठे पड़ियो हूं भाई। कियो भाई, छाती रे माथे तो सेलड़ो है। सेलड़ो घाल्योड़ो। माथा रे माथे भार है। भार है। अन म्हारे ऊका भाणेज ने कह दीजे के मामो बहुत दोरो है। दोरो पड़ो है। हां, जणा ओ राव जी कियो के अबे थाने जित्ता महीना राख्या नी, हां। बित्ता महीना मैं राखूं कोई। नहीं। जणा अबे आपरे राव जी बुठूं पतो लगाई लियो। अबे। अर बुठूं ऊका भाणेजा कने गया। गया है। अबे ऊको भाणजो बुठूं आपरी फौज ले'न कोयलापुर पाटण माथे चढ़ाई करी। करी है, ले फौज बाईसी। आवे बुठूं जावे, जणा ऊका भाणजा रो पहलां ससुराल आयगो। जणा ससुराल आयो, जणा बुठे आपरे रातबासो लेवे। लियो है। रातबासो लियो, तो बा जको ऊका भाणजा री राणी ही नी, बा कांई के बी फौज ने परखण वास्ते गी। गी भी है, बड़ी होशियारी। अठीनूं कांई के बा दासी जको मतलब कंवर रा कोड करिया। करिया है। दीपक-ईपक जळाया, आपरे बढ़िया सजावटां करे। करी है। जरां ऊको भाणजो कियो दासी ने, कियो दासी दीपक बुझाई दे न ओढ़ण चंगा चीर। चीर। मामो पड़ियो कैद में न कठ पड़ियो जंजीर। जंजीर। के बेटी री बाप री, थूं ए लाड कोड घणा ही करे, पण म्हारो मन कोनी है बा। म्हारो तो मन बा लोट लाग्योड़ो है। हां, म्हारो तो मामोसा जेळ में पड़िया अर म्हने चोखा लागे कोई। कियो घेर घुमारो पेरियो घाघरो, ओढ़ण दिखण चीर। चीर। मिनख खाणा मानवी, तूं किकर चालियो देस? देस। कुण कियो? बा दासी कियो। कियो ऊका जी, बे जको मिनख खाणा मानवी है। हां। अन थे बुठे किकर जाओ, आ फौज तो थांणे बीच में काम आई। जाई। आ फौज है जकी बुठे पहुंचे कोई। नहीं। थे हाल बाने जाणो कोनी। बे 100 भाई है भाई। बे 100 भाई एकहिरका है। हमें। ऊको भाणजो कांई कियो? कियो गरब मत कर सांखली न ओढ़ण दिखण चीर। चीर। पहली मारूं थारो अनंत वीर। वीर। कियो इत्ती थे गरब मत करो। अरे। थांणे जको अनंत है नी। हमें। केड़ो सूरवीर है, मैं बीने देख लेऊं। हमें। मैं बीने जीवतो छोडूं कोई। नहीं। जणा आपरे ऊको भाणजो बुठे विश्राम करे, ऊका भाणजा री लुगाई है नी। अबे। ऊका भाणजा री राणी पूगी जको बी फौज रे मांय जा'न देखे, तो कई आदमी रा हाथ हा जको छाती माथे हा। अबे। अन कई भाई आडा अन अंवळा पड़िया। पड़िया हा। कोई रा तो माथा पगां रे बीच में यूं। खूंखार। घराला में राणी ही नी। अबे। जको बुठे बांणी परख करी के भाई आमूं रोटी खावणिया कित्ता है। अबे। अन सूरवीर कित्ता है। अरे राम। अबे आपरे बा देखे तो कइयां रा हाथ छाती माथे अन कइयां रा साइड में पड़िया। जकां रा छाती माथे हाथ हा जकां रा तो बा कूंकू रो टीको दे दियो। अबे। अर जकां रा साइड में पड़िया जणा काजळ री टीकी दे दी। दे दी है। अन सुबह बा आपरे बी ऊका जी ने कियो, कियो पतिदेव, आमूं 25% आदमी है जको बे थारे धोखो देवणिया। हमें। बे है जको कायर है। कायर है, आटा रा खाऊ है। अरे ऊको कियो रे, आ बात तो है ही कोनी। हमें। अर सब म्हारा तो है जको सूरवीर है। सूरवीर लायो हूं। जणे कियो के थाने मैं बताई दूं, पारख है म्हारे कने, के थे किकर कह सको के बे कायर है? हमें। जणा आ राणी पूगी जको अबे बाने खाणा रे माथे बुलाया। बुलाया है। ले तलवार मेन गेट माथे खड़ी हैगी है। हमें। अर कियो भाई, अठे एक साइड तो है खाटो न खीच। खीचड़ो। अन एक साइड है पांचूं ही मिठाई। पकवान। जकां रे पांचूं ही पकवान जीमणा है, जकां ने कांई के म्हारी तलवार रो घाव सहन करणो पड़ी। करणो पड़े है। अन जकां ने खाटो खीच खाणो है, जको बुठीने जाओ परा। जाओ परा भाई। बीने मैं तलवार रो घाव दूं कोई। अबे जको सूरवीर हा जको तो कियो रे भाई, मरण ने जावां। अब इसे खारा खाई, मीठा खाई, खारा ही खाणा पड़े। मीठा खाई बाने खारा ही खाणा पड़ी। हमें। बुठे कांई ठा जीवता आवां, पाछा कांई ठा मरां। अठे ही मरां, पापो कटे। अब घावूं डरां जणा तो लड़ाई कांई करां? करां। खावां जणा तो पांचूं ही पकवान। खा'न जावां। अन सूरवीर खाटा खीच खावां कोई। नहीं। बे जको कूंकू रा टीका दियोड़ा बे सब बी बेटा पांचूं पकवान देख'न आयगा। अबे। अबे काजळ री टीकी दियोड़ा हा नी जको बे, कहवे नी भाई, आपरे जको आदमी कायर व्हे जको कायर ही रही। रही। जणा बा राणी देख'न कियो ऊका जी, ए थांणा कायर है अर आ फौज है जकी बुठे थांणे बीच में काम आ जाए। हां, आगे हालणिया कोनी काजळा। हां, जणा ऊको कांई कियो, किने? आपरी लुगाई ने। हमें। के ऊका तणी कटारियां न मती तणी संगत। संगत। थोड़ीक धीमी ठहर जा न घणी धपाऊं संगत। संगत। कियो थोड़ी धीमी तो ठहर। हां। किने कियो? आपरी राणी ने। हां, थोड़ी उतावळी मत पड़। इत्ती उतावळी मत है। बा कियो पतिदेव, थाने मैं जाणूं, थे मर्द हो। हो। थे सूरवीर हो। हमें। पण बे 100 भाई है, आ फौज जा कोनी आगे। हां, हजे कोनी पण आगे। जको थाने कीं न कीं उपाय करणो पड़ी। करणो पड़सी। आ फौज गढ़ रे बारे ही काम आ जाए। ओ, या तो लागे कोनी, कठे ही कम ही। हां, कियो जणा? कियो मैं थाने एक उपाय बताऊं। हमें। जको बो उपाय थे करो। करो। कियो कांई? हमें। के अठे कोयलापुर पाटण में है नी। सस्तो है घास। जणे कियो के कांई के अठे है घास सस्तो। हमें। जको 1000 गाडा थे घास रा भरो। भरो। अन 1000 ही गाडां रे मांय पांच-पांच आदमी। आदमी उमा घाल दो, लुका। जको एक ही गाडा रे मांय बानी रो, मतलब मांय पात्र रख दो भरा'र। हमें। और एक हाथ में दे दो अंगोछियो, मतलब हूती कपड़ो। कपड़ो। अन पछे थे बुठे जाओ नी। हमें। तो बुठे कांई के जे कोई भालो मार ही दे। हमें। तो कांई के बुठे भालो मार दे तो बो भालो कांई के पाछो खून भरियोड़ो नी आणो चाहिए। हां, कपड़ूं पूंछ लेणो भाई। कपड़ूं पूंछ लेणो। हमें। अन कांई कियो के अन्न सूंगो, धन सूंगो, रुई सूंगी कपास। कपास। घुड़ला महंगो कोयलापुर पाटण में घास। घास। के अठे अन्न धन सब सूंगो है। सूंगो है। और अठे घास री ज कमी है। कमी है। जे थे 1000 गाडा पांच-पांच आदमी भर ने ले जाओ, जणा 5000 आदमी हथियारबंद मांय-मांय जाए। मांय जाए। और 1000 ही हाकण आळा। हाकण आळा 1000 आदमी बस। जणा पछे कही के इतरा आदमी थे एकदम ठेठ गढ़ रे मांय प्रवेश कर जाओ। हो सको। यूं थे फौज ले जाओ जणा तो बे फौज देख नगारो बाजे ने अगला हम जाई। हाँ, हाँ, तैयार हो जी भाई। जे थे जो एकदम घास रे गाडों ऊं निकळी तो बांने हंभळण नो मौको ही दोवण। पतो लागे कोनी, कोई घास का गाडा है। घास का गाडा, अन पे केने हम जोड़ा रे। अरे ही। जो एकदम थे हमलो करो, जो बांने कीं ठा पड़े कोई। नहीं। अबे आप रे बा एन बैठी, उक्का रे बा थोड़ी दिमाग में बात बैठी। बैठी। कहे नी भई, अकल बड़ी के भैंस? भैंस। के अकल शरीरां उपजे ने दिए ही लागे डाम। डाम। अकल ही अकल पाप से लागी, आधी रोटी बा 100 मण गहूं बा कुत्ती लेर भागी। भागी। जो अकल कहीं के दिए ही जावे, ठोकर लागे नी। हाँ भाई, अकल वो ठेठ बूढ़ा हो जी तो। हाँ। अबे उको भाणजो पाछो जा। हमें। अन हजारों गाडा घास रा भरिया। भरिया है। अर मांय आप रे पांच-पांच आदमी बिठा दिया। ओ। अन खने आप रे राख ऊं बानी ऊं भरियोड़ा पात्र दे दिया। दे दिया है। मोटी-मोटी मूणां दे दी। हमें। अन एक-एक हाथ में दे दियो कपड़ो। कपड़ो। कियो, जे भाई कोई मांय भालो मार दे, ओ। तो चुंकारो करजो मती, सूरवीर हो। हमें। अन खून ऊं भरियोड़ो भालो आणो नी चाहिजे, पाछो पूंछ साफ कर आणो चाहिजे। एकदम किली कट। खट, ई बानी राख रे मांय डुबोयो, अन पूंछ्यो बारे आणो चाहिए। आणो चाहिए। अबे आप रे बे आदमी गया, अन जको बे आदमी हाथे चलावता नी, गाडो हाकता नी। हमें। बांने कियो के मैं इशारो करूं जणा, ओ म्हारो जको मुनीम कामदार है जो ओ बजावेला पहली ताळी। ताळी। पहली ताळी में एकदम थे तैयार व्हे जाजो। हमें, एकदम रेडी रेट। दूजी ताळी में खट-खट ए रस्सा काट देजो। तो। और बां मांयलां ने कियो, तीजी ताळी बजाऊं तो ही बारे निकळ, जको हामी दीखे नी वो सैनिक बीरी घांटी काट देजो, तैयार टंच रहो। पाछो म्हारो हुकम देवण नो काम कोनी कि मारो, काटो। ऑर्डर। जको आंख्यां आगे आवे ने टिल्ले चढ़े, बीरी गर्दन काट दे। हाँ। हाँ, ऑर्डर देवण नो काम मत राखजो। हाँ। अब आप रे उको भाणजो बणजारो बण, बे जालू जाल डटे। हमें। के मामा ने जालू पकड़ लाया। तो उको ही अब आप रे बणियो आप रो व्यापारी। हमें। व्यापारी भर पैर धोतियो, बांध साफो। अरे। अन चौकी पैर गोखरू मांय कानां मांय। हमें। अन अब आप रे बुटू गियो। गियो है। अन कियो रे भाई, घास ले लो, घास ले लो। ओ, बठे घास री ही जरूरत। घास री ही जरूरत, गायां भैंयां घोड़ा मरे भूखा। हमें। अन कियो भई, महाराजा ने पूछ ने आवां। हाँ, घास तो लेणो ही है। अब बे का राजा ने जा ने पूछण आया, राजा साहब कियो खरीद लो। ओ। अब वे खरीदियो, अन कियो भाई 500 गाडा तो हाँ। मांय महल रे मांय डिगो। हाँ। अन 500 बारे खाली करो। खाली करो। उको भाणजो देख ने कियो, भाई मैं छोटो-मोटो व्यापारी कोनी हूँ। हाँ, एकदम ही खाली करां। या तो गढ़ रे बारे खाली कराई लो। या मांय करो। या मांय खाली कराई लो। करां एक जगह। करां एक जगह। हाँ, अलग-अलग नहीं करां। जणा बे आदमी मन में होचियो के बारे खाली व्हेला, रोज रो लावणो, हजारों घोड़ा मांय अस्तबल में। मांय लोक ने। मांय लोक ने थोड़ा दिनां में ही खत्म हो जाए। हाँ, देखो आप रे एक पाड़ पड़ियो रे। लावणो तो अपां ने है। लावणा पड़ी, बोझ कुण मरी? पगार बोझ अपन ही जम। अबे। ए पूगा जको आप रो स्वार्थ देखियो। अबे। अन कियो साहब, गढ़ रे मांय खाली कर। हाँ, मांय पोळ रा दरवाजा खोलां। अबे बे आप रे पोळ रा दरवाजा खोलिया, अन बे गढ़ रे मांय लेग्या गाडा। अबे वे लेणो-लेण लगी है गाडा। अन जे कोई मांय भालो, कोई तलवार मारी तो बांने हिकड़ है या। है हाँ। जे कोई रे थोड़ी घणी चोट लागी तो वो साफ कर, अन आप रो पाछो दियो। अबे। अबे आप रे पूगा जको जीवी पहली ताळी वो बजाई कामदार। अबे। अन बे एकदम तैयार व्हेगा। या है। दूजी ताळी रे मांय बे एकदम रस्सा काट दिया है। अबे। अन तीजी ताळी रे मांय बे पूगा जको एकदम आदमी बाहर निकळिया है। या है पांच-पांच। अन बे आप रे जको भी आदमी मिलियो, जका ने आप रे मार लगा है। अन कियो, अणसुणी, अणदीठी, आण पड़ी अजब। अजब। गाडा जी उतरिया चांदणे चौक में, हुई सो जाणे मन। मन है। अबे कांई करे बे, अजक ने तो मार दिया। अबे तो बे खाली अबे हुई सो जाणे मन, अबे करे कांई? कह नी मन रा आपने दूहा सुणाऊं। हमें सुणाओ राव जी। के भायां सूं दावो करियो, हाळा ही खायगा धन। धन। घरे नार कुबार जाण, हुई सो जाणे मन। मन। भायां ऊं भाईराम टेढ़ो चाले। भायां ऊं तो राखे कोनी, ने हाळां ऊं घणो ही राखे। पछे हाळो आवे के जीजोसा, आज 50,000 री जरूरत है। अन कणे आवे लाख री जरूरत है। अबे। पहला तो जीजोसा मूंडो मीठो बोल-बोल ने ले ही जावे। ले ही जावे, देणा। अन देणा पछे दोरा व्हे, अन मांगे जणे के कांई है बेनोईसा, दे देवां ही जाओ। हाँ, खाण जावां, हाँ। अन थांरे कने रुपिया घणा ही है। ओ, इको कमी कोनी। अबे जीजोसा घरवाळी ने कहे, थूं थारे भाई ने कहे कोनी, रुपिया मांगे कोनी? अबे। जणे कहे, म्हारे भाई रे अब के जमानो हुयो कोनी, अब के कमाई हुई कोनी, थांने कांई रुपिया खाण जावे? हाँ, खाण को जाए नी। अब लुगाई बैठी हमे गाल्यां काढे, धणी रे झोड़ा पड़े। करे के? अब करे क्या, किन्हे, क्योंकि वो मन तो जाणी है। अबे। एन भाया ने जको कदी रुपयो ही दे कोनी। अरे। एन जे भाया ने रुपयो दियोड़ो वे ने दे 20,000, तो लिछमी घणे कह दे के दे क्यों कोनी? हाँ। मैं बाहर जाऊं, 2 मिनट में कढा लूं। कढा लिया वहाँ खट। दे कीकर कोनी, थाने तो बोलणो आवे कोनी। हाँ। एन थाने तो मुंडा में बोले मिनिया। मिनिया। एन तो धोली आंखिया रा। धणी। एन अबार मैं 5 मिनट में रुपया लेर आई। जावा। एन खुदाड़ भाई आली टेम बैठी मूंद धारे। धारे भाई, एन भाई। हमे धणी ने डाटे। हमे। के नी बीरो आयो हरखे हरखे नी, आपके बाई बैठी लपटो घोड़े। घोड़े। यूं कही है भाई, के हाचो कहे भाई, आगे जातो ही खाए। खाई। के लाडू खाया बुरबुरा ने तरपत हुग्यो मन। मन। खाया सो जरिया नहीं, हुई सो जाणे मन। मन। अब भाईराम कठी जान बरात में जावे। हमे। चोखा रसगुल्ला गुलाब जामुन वे। एन भाई हिरक हिरक पाछो, पड़ पड़ आडो, बाय बाय लाता दे दे खड़खड़ी। खड़खड़ी। पहला तो लाडू जमाई ले, 20-25 खाई ले। महा। पचबे पछे कठूं? कठूं पचे भाई, भूखा लागे। अबे किने कहवे? अरे। के मैं भाई ज्यादा खाई लियो न मार देणे की। करोड़ कार करेगा। न केवे तो लोग में हंसी वे। हमे। मन में घणो ही पिसता है। अरे। अबे बेटो क्यों नहीं मौको मिलियो कोई। नहीं। अबे उको भाणजो हो जको बाने हगला ने मार दिया है। कियो झालर रे झणकार हर मंदिर सेवा होवे। होवे। रिण बाजे तलवार, आछी बजाई रे उकड़ा। उकड़ा, वा रे उकड़ा। अठने तो मिंदरा में सेवा वे, शंख बाजे, झालर झणकारा बाजे। हाँ, मिंदरा री सेवा वे। बी टेम ओ तो आपरे तलवार तलवार बजाई दी है, वा रे उका, वा रे उका। क्यों के बी टेम कोई ने संभलणो मौको ही मिलियो कोनी। मिलियो कोनी, हगले उठिया। गढ़ रे माय हो आदमी आतो, 50 आदमी आ जको खट, 5000 माथे पड़िया मार दिया। पापो काट दियो। अबे आपरे के पाटण सिद्ध रे गोरवे ने मिकरी घर गुलाय। गुलाय। अंबिया कहती उकड़ो आय पहुंचियो आज। आज। बीरी माँ अंबिया केवती रे, बेटी रा बाप, थे आने इत्ती, अनंत ने कहती कि इत्तो अन्याय मत कर। मत करो। एन ई राजा केवाट ने छोड़ दे। हाँ। जक दिन उको भाणजो आएगो। हाँ। बी दिन थारी मौत है। मौत है भाई। एन वो अंबिया केवती जको उकड़ो आज आई। यो वाता पूरी। अब ओ पूगो जको बी राणी रे जान जिनानी महल में छिप गयो। हमे। कुण? राजा अनंत। अनंत। राजा बठे छिपियो अबे, और गयो उको महल में ले तलवार। हमे। जान कियो, सासू जी देखो, काण कायदो रखाणो है। हाँ, कायदो। एन मान थाणो इज्जत राखणी है। जणा तो ई राजा ने, अनंत ने बारे काढ़ दो। हमे। क्योंकि ओ लोगां ने घणा मारिया, घणा जेल में दिया। हाँ, घणा ने बापड़ा राजा ने मारिया। एन घणो सूरवीर बण्यो तो अबे भाई लुगाई रा आंचल में क्यों छपे? हाँ, छुपे क्यों भाई लुगाई? भाई सूरवीर है तो बारे आ। हमे। जणा बा मतलब बा सासू लागती, क्योंकि बाई सांखला ने परणीजोड़ो। हाँ। एन भाई बा सांखला री धर्मपत्नी ही, राणी ही। हमे। जद बा देख ने कियो के 1600 मारिया सांखला ने 1500 मारिया प्रधान। प्रधान। एक मती मारजे अनंत ने, थन्ने थारी कुल री आण। आण। कुण कियो? बा राणी कियो के भाई मैं थारी सासू माँ, थारे हाथ जोड़ूं, थारा पग पकड़ूं, तू 1600 तो मार दिया प्रधान। हाँ, हमे। एन आता तू 1500 सैनिक मार दिया। मार दिया है। पण एक इन्हें छोड़ दे, म्हारा धणी ने। हाँ। कि तो ये तो म्हारो सुहाग है। सुहाग है। एन आज रे बाद में अन्याय नहीं करे। हाँ, बंद कर देही भाई। एन ओ अन्याय बंद कर देही। एन इत्ती म्हारी लाज राख। उको कियो, भाई, मैं इन्हें जीवतो तो छोड़ देहूँ। एन थाने मैं मान मनवा राख, थे कुल री आण दिराई दी। हो। और आज कुल ऊ मोटो कोई कुछ भी नहीं है। सही है। भाई आदमी माने जगत तो कुल सब ऊ मोटो ही है। सबसे मोटो कुल है। एन आज थे मने कुल री आण दिराई हो। हाँ, मैं। जको मैं मारूं तो कोनी, पण सजा तो मैं इन्हें देऊं। कुछ कुछ तो भाई किनारो करूँ। अबे उको भाणजो बीने पूरो दिलासो दियो, जणा बा राणी साहब इने धक्को दियो। अबे। अब उको भाणजो बीने पकड़न अब करियो बीने नागो। अबे। अब बी लाया सुजा ने पकड़न। पकड़ सुजान ने। अब आने दोए ने कही के जोतिया गाडे। बैल, बैल बणाया भाई। बैल बणा गाडे जोत, अबे मामो भाणजा इन बंदोली काढे। हमे। बंदोली गांव रे माय इन्हें काढे, जण अब बी लार देवे आरा। आरा दे है भाई। आर वा तीखी तीखी सूया। हमे। जण ओ कियो के 100-100 माथे बैठ, सवारो भार खेंचू सही। सही। बेता ने मत दे आर, दोरी लागे रे उकड़ा। उकड़ा। कियो बेटी रा बाप उका, 100-100 माथे बेई जाओ। हाँ, पण आरा मत दे। एने बेता ने आरा मती दे। कियो भाई, लोगां ने थे, लोगां ने भालां ऊ बींधा। धोखा ऊ लाया भाई। एन धोखा ऊ लान जेल में दिया। हमे। एन घणा ने थे मारिया। मारिया। एन घणा ने आज 2-2 साल 5-5 भरिया। इन्याव करिया भाई। इन्याव घणा करिया, अब घरा गुरु आरा लागे नी। जो केड़ी दोरी लागे। दोरी लागे। हमे। अबे आपरे बाने चारूं मेर बंदोली काढी है। पूरा शहर में। शहर में काढ मामा ने छोड़ायो, पूरा गांव ने छोड़ायो। हमे। एन मामा ने हाथे माथे बिठा, छकड़ा माथे। हमे। गाडा माथे, एन बीरी बंदोली काढ एन पछे बीने छोड़, एन जित्ता कित्ता भी राजा महाराजा हा, बे उका रा गुण मानिया। हमे। एन उका भाणेज री जय जयकार करी। एन कियो भाई, उको भाणेज एक धरती माथे एड़ो जलमियो है। मामी ने कियो, मामी एक हाथ ऊ ताली यूं बाजे। ए, जको एक हाथ ऊ ताली बजाई है। कियो वा रे उका, वा रे उका, मामी भाई उस जबान दी। इया एक हाथ ऊ।